I teting tenda umusa. I wete sasoho pangalo. I sarakang su marambeng tampungang labo. Su wareng ni keta. Karendesang matahuena nenahinsi katundua. Ku tarima ko makoa tiwa, makoa tatiawa. U i kite naung kai wo u surare semua. Batin tenda, batin tenda, parawa, batin parawa. Tenda takarawesan parawa, takarasabe. Kai karasabe kere apa? Maka kapa sege kona lagi duatan sarua. Lulahi walamu manire dabihinga. Sama tani sie pengangu bale rangka kendage. Tama wawela. Yumurangi ipedingan. Tawe mangan. Mambeng tengade, mambeng tengade, mambeng tengade. Jalan. Tuang su tampa ini nemunang. Ku maning mehia u soa kai pakasau bedoa. Maning se metai dorong ai. Maning mekurang bertahan. Tapi mailang koa kere tambahin tu su naung. Pedang atau bara yang dibuat oleh penemu.